Espérant ke zo so lo yeke duti kpingba koko li na diable, lo tene non, ni yeke ma yanga ti diable ape, ni yeke ma tënë so Nzapa ayeke tene. Lo yeke tongana bamara so atumba yama ti lo, ablessé yama ti lo awe. Lo yeke gue na yama so jusqu'à ti kombe ti yama ni te. Fade lo yeke témoigner. Gbala kue na ti lo ape, espérant, espérant, e yeke témoigner na iri ti Jésus. Tënë so atene, mo yeke créature spéciale ti Nzapa. Mo yeke mbeni créature so ayeke ye ti kpene so Nzapa aleke. Ita, na ya ti gigi so tongana mo gonda tere ti mo ape, zo laa apeut ti tene agonda mo zo wa? Zo oko ti mu gonda mo, mo gonda ayeke daa ape, alingbi mo gonda tere ti mo. Ndoye akomanse na mo wani. Ndoye so si mo komanse ti ye tere ti mo, laa ayeke sara si azo aussi apeut ti tene aye mo. Mais tongana mo komanse ti ke tere ti mo, zo oko so apeut ti ye mo ayeke daa ape. Zo oko so aye mo ayeke daa ape. Pourquoi mo ye ti ye tere ti mo ape ngbanga ti nyen? Pourquoi mo ye ti tene mo gonda ye so si asigi na mbage ti mo ape ngbanga ti nyen? Mo ye ti za gi le ti mo ti gonda ye so asi lo na mbage ti azo. Alors que mo, mo yeke photocopie ape. Mo yeke copie conforme. Mo yeke original. Mbeni zo so na ndö ti sese tongana mo ayeke daa pepe. Ita, mo peut ti tene adu e na lo lege oko. E gue na école lege oko. E kono place oko. E wara diplôme oko. E sara kua place oko. Mais mo na lo ayeke pareil ape. Mo na lo ayeke pareil ape. Mo baa, mo na lo ayeke pareil ape. Ali ti maboko ti mo, empreinte ti maboko ti mo so aga li mu ti gbe ti za ti ti mo ayeke nde. Mbeni zo nde na ndö ti sese so apeut ti wara marque ti empreinte so mo na ni so ayeke daa ape. Mo baa, couleur ti le ti mo so ayeke unique. Mbeni zo na ndö ti sese ayeke na ni ape. Odeur so mo yeke na ni so gi mo oko laa mo na ni, mbeni zo oko so si ayeke na ni ayeke daa ape. Baa comment ye ti kpene so Nzapa asara. Baa comment ye ti kpene so Nzapa asara. Nzapa ahinga ye tout. Lo leke ambeni aye so ayeke unique, ayeke spécial, aye ti kpene. Lo za na tere ti e, alingbi mo gonda tere ti mo wani. Tene baa mo yeke créature spéciale ti Nzapa. Mo yeke ye ti kpene. Ye so kue mo hon, ndo so kue mo gue daa so, mo yeke sara kpene. Mbi baa à partir de maintenant, kpene aga portion ti mo na iri ti Jésus. Mo baa, même angbo so adu ala, atene ajumeau, angbo adu ala même. Mais mbeni oko ayeke yo nde, ahon mba. Mbeni oko ayeke nduru. Couleur ti mbeni ayeke duti nde. Mo baa, mo yeke unique. Mbeni zo oko ti lingbingo na mo ayeke daa pepe. Mo baa, alingbi mo gonda tere ti mo. Gonda tere ti mo, kiri kota singila Nzapa. Teti so Nzapa aleke mo tongaso. Mo londo na ndapre, gue baa tere ti mo na ya ti miroir. Komanse ti gonda pendere créature so Nzapa asara. E tongana mo yeke sara tongaso, kota ti Nzapa ayeke si na ndobe ti mo. Ita, mo laa si mo choisir baba na mama ti mo. Mo laa mo choisir famille so mo ti ga daa. Tongana aza na e lege ti e choisir, e kue e yeke sigi na ya ti famille ti aprésident. E yeke sigi na ya ti famille ti azo so ayeke na gba ti nginza. Mais Nzapa ayeda ti tene mo sigi na ndobe ti famille so. Pourquoi mo ye ti baa gi mbeni afamille ka laa mo ti gonda ala? Mbeni afamille ka laa mo tene non, famille ti ala so laa ayeke nzoni. Komanse ti gonda famille ti mo. Mo singila Nzapa so mo sigi na ya ti famille so. Nzapa aza mo na ya ti famille so ti fa kpene ti lo na ya ti famille ni. Komanse ti gonda tere ti mo. Komanse ti remercier Nzapa. E kpene ayeke sigi na ya ti sewa ti mo na iri ti Jésus. Mama, mama, mo yeke nyen? Mo yeke nyen? Mo yeke ambassadeur ti Christ. 2 Corinthiens 5:20. Mbeti Nzapa atene na ni atene ni yeke ambassadeur ti Christ na ndö ti sese. Mo yeke nyen? Mo yeke créature ti kpene. So mo yeke ambassadeur ti Nzapa na ndö ti sese. Nzapa atoka mo na sese na, atoka mo na sese. Lo mu mbeni mission na mo ti tene mo ga sara na ndö ti sese. Mo yeke ambassadeur. Ambassadeur, tata ti so mo baa. Ambassadeur ti France. Ambassadeur ti États-Unis. Ala yeke représentant ti kodro ti ala na ndobe ti sese. So ala yeke na Bangui ka so ala représentant ti kodro ti ala. Ye so si ambassadeur ti Amérique ayeke vivre ni, ayeke ngu so lo yeke nyon so, ayeke ngu so alondo na États-Unis laa aga. Kobe so lo te, ayeke kobe so alondo na États-Unis laa lo ga. Tënë so lo tene, ayeke tënë so lo ma na yanga ti président ti kodro ti lo laa lo tene. Mo yeke ambassadeur na ndö ti sese. Hein? Si kodro tongana États-Unis, Amérique, a interdit na ambeni atanga ti akodro ti tene atoucher ambassadeur ti lo. Laa ka mo baa mbeni ayeke gbu ambassadeur ti kodro ti Amérique abi lo na da ti kanga, mo baa na mbeni kodro wande awe? Non, ayeke possible ape. Mo kue mo yeke ambassadeur ti Christ. Satan peut ti mu mo ti gue ti bi mo na da ti kanga ape. Awe, démon peut ti ga ti toucher mo ti bi mo na da ti kanga ape. Parce que mo yeke na immunité so Nzapa amu na mo. Mo yeke na protection so Nzapa amu na mo. Nzapa so atoka mo ayeke lo laa ayeke défendre mo. Nzapa so atoka mo, lo lo yeke défendre mo. Mbi baa Nzapa adéfendre mo na ya ti situation so mo traverser na iri ti Jésus. Hein? Mo baa mbeni zo aga maltraiter ambassadeur des États-Unis. Mo toucher ambassadeur des États-Unis, mo toucher États-Unis na ndobe ti mo. Tere ti lo aso, ayeke mu lo ti gue na États-Unis ti ta soigner lo. Ye so kue lo hunda, amu lo ti lo gue na États-Unis ti lo gue ti sara ka. Mo, tere ti mo aso, alingbi mo baa ndo na place so mission, place so si président ti mo ayeke daa. Mo yeke ambassadeur ti yayu na sese. Baa ndo na mbage ti Nzapa. E Nzapa ayeke soigner mo. Ye so mo besoin, tourner le ti mo na mbage ti ndo so mo londo daa mo ga. E Nzapa, maboko ti Nzapa ayeke soutenir mo. Mais ambassadeur ayeke na mission diplomatique. Ambassadeur ti e so e yeke na ndö ti sese ti Nzapa, kua ti e ayeke nyen? Kua ti e ayeke titene e gue e gi azo ti ga na ala na Christ. E gue ti tambula ti gi azo ti ga na ala na Christ, ti fa tënë ti Christ na ndö ti gigi. Matthieu 28 verset 19. Mbeti ti Nzapa atene e gue na ndö ti sese kue, e fa tënë ti Nzapa na azo. Tongaso e baptiser ala na iri ti Baba, na ti Molenge, na ti Yingo Vulu. Baa mbi yeke na e. Mbi yeke na e lakue jusqu'à na ngoi ti ndani. Mama, ambassadeur ti sese ti Nzapa ayeke titene mo fa tënë ti Christ, mo représenter Christ, mo sara ye tongana Christ, mo duti tongana Christ. Ti gi azo ti ga na Nzapa. Mama, nyen laa ambassadeur alingbi ti sara? Kua ti ambassadeur, nyen laa mo yeke sara nyen, nyen laa mbi yeke sara nyen en tant qu'ambassadeur? Ita, kozoni ayeke titene mo bata communication na Nzapa, titene mo doit ti bata lakue communication entre Nzapa na mo. Ambassadeur so si lo couper communication na kodro ti lo, lo perdre fil ti a-information kue. C'est pourquoi mo baa na ya ti chaque ambassade, ala yeke na antenne so si arelier ala directement na kodro ti ala. Ala yeke na drapeau ti kodro ti ala so ayeke duti, ayeke ya na nduzu. Mo doit duti na communication na Nzapa continue. Jérémie 33, verset 3. Hunda na mbi, fade mbi yeke fa na mo aye so mo baa ape, aye so mo hinga ape. Hunda Nzapa na lege ti sambela. Alingbi mo duti na communication continue, communication na Nzapa. Kua ti ambassadeur ayeke titene bi na laa mo hunda na Nzapa. Hunda Nzapa, nyen laa mbi yeke tene nyen? Mbeni ye asi so, ambassadeur ahunda tene nyen laa mbi gue ti tene nyen? Hunda Nzapa na lege ti sambela. Kua ti ambassadeur ayeke nyen? E baa so tongana a-ambassadeur ti sese so mbeni ye asi na ya ti kodro, ngu amu ambeni akodro, boma asi, wa agbi ada, a-ambassadeur ague ti aider azo ti mu maboko na ala. Nga ti e kue, ambassadeur ti yayu, kua ti e ayeke titene e mu maboko na azo so si mabe ti ala ati, azo so si adécourager, azo so si mabe ti ala awoko. Alingbi e ga nduru titene e mu maboko na ala, tongaso si e kpengba mabe ti ala. E tene na ya ti situation so mo tambula so, Nzapa agirisa mo ape. Nzapa ayeke toujours na mo. Baa ni ga na ngangu ti Nzapa ti sara ndö ti mo. Ni ga na encouragement ti Nzapa ti sara ndö ti mo. Kua ti e ayeke titene e encourager azo na ya ti mabe. Kua ti ambassadeur ayeke nyen? Ayeke titene lo ma tënë so si kodro ti lo atene na lo. Ambassadeur, mo doit ti ma tënë so si kodro ti mo atene na mo. Mo baa, tongana ambassadeur ama tënë ti kodro ti lo ape, fade tënë ti ala lo yeke tene. Tënë so kodro ti lo atene na lo, mo sara tongaso laa lo doit sara. Ambassadeur so ayeke suivre instruction ti kodro ti lo. E na mo, ambassadeur ti yayu na sese, alingbi e suivre a-instruction so Nzapa atene. Ni laa Nzapa atene ti mbeti ti Psaume 32, verset 8. Baa ni ti fa na mo lege. Ni ye ti tambula titene ni fa na mo lege. Titene lege so mo tambula daa, le ti ni ayeke na ndobe ti mo. Tongana Nzapa afa lege, si mo tambula nde lege ti ni, Nzapa ni, le ti lo ayeke na ndobe ti mo. So ayeke ti fa atene mo yeke mbeni zo, mo yeke spécial, ita. Mama, mo yeke na lengo ti kota na ya ti mo. Mo yeke ambassadeur. Mo yeke na lengo ti kota na ya ti mo. Mo besoin prière titene mo prier si mo kono ape. Est-ce que doli a besoin prière titene lo kono? Doli a besoin prière ape. Mais deku so, même lo prier tongana nyen, lo peut ti kono ti lingbi na doli ape. Mais doli a besoin prière, doli ayeke sigi tongaso parce que lo yeke na lengo ti konongo na ya ti lo. Mo yeke ambassadeur ti Nzapa, lengo ti konongo ayeke na ya ti mo. Aye so kue mo yeke sara, mbi baa mo, mo yeke kono na iri ti Jésus. Mo besoin prière ape. Est-ce que molenge ti président, lo besoin titene lo sara prière si lo wara nginza? Non, ayeke gi nature ti lo, gène ti lo, iri ti baba ti lo so lo yeke na ni, ndo so kue lo gue daa lege ayeke zi na lo. À partir de maintenant, parce que mo yeke ambassadeur ti Nzapa, na lege ti ngangu ti baba ti mo, baba ti mo so sese ayeke ti lo, ndo so kue mo yeke tambula daa, mbi baa sese ayeke woko na mo na iri ti Jésus. Mbi baa sese ayeke woko na mo na iri ti Jésus. Mama, ayeke titene mo changer manière ti mo ti penser. Changer manière ti mo ti gbungo li. Baa tere ti mo tongana kete deku ape. Mo yeke bamara ti Juda. So mo yeke tambula, mo yeke ya le ti mo na nduzu. Tënë ti kota ayeke ti mo. Ngangu ayeke ti mo. Tënë ti baba ti mo so si, baba ti mo ayeke baba so lo yeke na ngangu kue, ngangu ayeke ti mo. Mbi baa ndo so kue mo yeke tambula daa, mbi baa mo exercer ngangu so Nzapa amu na mo na iri ti Jésus. Mo yeke créature spéciale so Nzapa aleke mo na image ti lo. Image ti Nzapa ayeke nyen? So mo hinga, image ti Nzapa ayeke succès. Image ti Nzapa ayeke nyen? Image ti Nzapa ayeke grandeur. Image ti Nzapa ayeke nyen? Image ti Nzapa ayeke avancement. Mbi baa mo, mo avancer na ya ti vie ti mo na iri ti Jésus. Ye so mo yeke tongana mbeni machine so Nzapa aleke. Machine so ayeke na capacité ti sarango ye kue. Baa mo yeke na me use so ayeke ma ndo, mo yeke na le use so ayeke baa ndo, mo yeke na hon so ayeke wu, mo yeke na yanga so ayeke tene tënë. Baa ye so Nzapa asara na mo. Capacité so Nzapa amu na mo, maboko so mo peut titene mo sara na ye, mo avancer. Mo yeke créature spéciale. Alingbi titene mo gonda état ti mo. Commencer ti tene merci na Nzapa. Mbi yeke créature spéciale. Mbi yeke créature spéciale. À partir de maintenant, aye so kue mo yeke sara so ayeke duti spécial na iri ti Jésus. Parce que mo reconnaître nature ti mo ti ambassadeur. Tongaso mo commencer ti sara kua ti ambassadeur. Ti commencer ti duti na communication na baba ti mo. Ti commencer ti ga ti aider azo so ayeke na ya ti situation difficile. Nga ti commencer ti ma tënë so Nzapa atene na mo. Mbi baa maboko ti Nzapa asi na ndobe ti mo. E ngba lakue na ti mabe, e girisa ape, espérant. E yeke ambassadeur ti Nzapa na ndobe ti sese. Fade e yeke témoigner na iri ti Jésus. Ciao.